Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bu lăm lu bơ̆n kư̆m đei hơpơi wă kơ bơngai nai sơng iŏk, đei kơnhăm păng bơnê apah yua kơ dôm tơdrong kĕ jei mă kơdih đei jơhngơ̆m adrin. Mă khan kơplah lăm tơdrong arih gah bơhngol, tơdrong hơpơi wă noh mưh lăp kư̆m đei hrĕh tơchĕng, pơm kơ lu bơ̆n tơhiong lê̆ tơdrong tơpăt tơpă. Lu bơ̆n arih ưh kơ trŏ jơ̆ wă pơ-ư kơ akâu kơdih, mă jơ̆ wă pơ-ư ang anăn Kră Yang, Tơ'ngla đei răt iŏk păng dŏng pơklaih lu bơ̆n yua kơ tơdrong mơnat ăn đĕch, tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư. Năr 'nâu, năr mă 6 khei 8, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Maria Schleicher, kơ̆l ƀai Kră Yang trŏ kơ pôk pơ-ư. Inh 'noh khul bơngai ling lang hơ'yă kơ đei kơnhăm đơ̆ng hơlơ̆p đei thoi noh bơih. Lasơ kư̆m wă kơ bơngai 'lŏ athei hiơ̆k bơngơ̆t truh kơ inh hloh. Dah hŏk gơh hơgei, inh rơhing đei mĕ, ƀă, thây kô pơdrơ̆ng păng apah. Tơdrong pơm tơƀôh đơ̆ng đĭ đăng bơngai ƀơm lơ dêh truh kơ tơdrong pơ̆n nuih kơ inh. Na truh kơplah wă 'lŏ, inh chă trong nai wă tơiung kơdih, wă kơ bơngai nai băt truh kơ dôm tơdrong jang 'lơ̆ng mă inh oei bơ̆ jang. Mă lei Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei tơƀlŏk kơ lu bơ̆n lăm Yôhan chăl 3 trong 30: Sư rai đunh rai pơm tih, gah inh rai đunh rai sruh rai iĕ. Tơdrong tơpă 'nâu tơplơ̆ hăm tơdrong arih mă inh oei druh kiơ̆. Minh tơdrong arih rơhing kơ đei bơngai nai lăng ƀôh, tơplih yua kơ arih wă pơwih pơwăn kơ Tơ'ngla ling lang ƀôh hơdăl tôm tơdrong. Mă khan đơ̆ng rŏng kơ pơyơ̆r tơdrong arih kơdih kơ Ƀok Krist, inh oei tim mă gơh achăng tơdrong juăt kơ chơchă tơdrong kơnhăm, mă khan pơm tơƀôh đei tơplih tŏ sĕt. Tŏk bŏk lăm 'nhŏng oh hơdai đon lui, inh oei mơn ƀôh kơdih kăl kơ athei tơƀôh akâu kơdih. Inh 'maih wă kơ kon bơngai apah kơ dôm tơdrong anat đơ̆ng inh lăm tơdrong arih gah bơhngol. Lăm đon lui oei rơdu, inh đei pơm kơ dôm tơdrong jang mă Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu pơm lăm chăl arih inh jing hơmon gah kơdih inh. Inh oei tim mă đei hlôh tơpă khan kơdih lăp jơ̆ minh pah iĕ ioch lăm tơdrong proh hơmet tih hloh đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Ưh kơ trŏ tơdrong hơlơ̆k dơ̆ng, kơdih Sư jơ̆ Tơ'ngla oei pơgơ̆r tôm tơdrong păng ăn kơ inh gơh hơdai lăm tơdrong proh hơmet noh. Minh wơ̆t ei, lu nhôn hơdai lăm tơdrong tơdă pơjuăt pơtho nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Bơngai chih athei lu nhôn chih dơ̆ng nơ̆r pơm kơdranh wă ră roi hăm bơngai nai. Kơplah chih đang păng đŏk hơlen dơ̆ng, inh hlĭch hlach băt kơnăl khan đĭ đăng dôm tơdrong kiơ inh đei chih lăp pơdăr kơdih akâu inh đĕch. Yua kơ rơhing dêh wă kơ đei pơdrơ̆ng păng tơƀôh kơdih akâu, inh đei hiơt bơih tơdrong tơpăt đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, păng dôm tơdrong jang hlĭch chrơp mă Sư đei pơm lăm tơdrong arih inh. Inh đei tơplih nơ̆r pơm kơdranh lăm chăl arih inh. Inh đei tơplih nơ̆r pơm kơdranh gah tơdrong mơsêh mơyang tơplih đơ̆ng Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu jing hơmon ưh kơ đei kơnhăm wă pơ-ư kơdih kâu. Ưh kơ đunh đơ̆ng rŏng noh, inh đei ƀôh minh kơƀang tih hơtol lăm anih jang kơ minh 'nu bơngai jang hơdai. Kơpal noh chih nơ̆r Ƀok Kei-Dei, Yôhan chăl 3 trong 30. Blŭng a inh ƀôh hlĭch, yua kơ liơ rơih iŏk trong 'nâu. 'Nâu ưh kơ trŏ minh trong đei pơ-ư thoi Yôhan chăl 3 trong 16, Jêrêmi chăl 29 trong 11, dah Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3 trong 5 păng 6. Jơ̆ dôm lu trong lăm Sơ̆p Hla Bơar mă lu bơ̆n ngăl juăt kơ 'bôh kơpal lu kơ'bang pơgong. Tơpă lăm jơhngơ̆m na pơma, kơplah noh inh oei tam mă hlôh đĭ tơdrong pran đơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Inh jet buăl inh, yua kơ liơ đei hơtol trong noh. 'Nhŏng đei ră roi khan adrol ki, 'nhŏng kư̆m đei arih ưh kơ 'lơ̆ng, mă lei đĭ đăng đei tơplih kơplah 'nhŏng đei mơn băt tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Krist. Kơplah mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r pơm kơdranh đơ̆ng sư, inh mơn đei hơdăl tơdrong hơtŭt 'bơm đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng lăm jơhngơ̆m kơdih. Inh pơtơm băt kơnăl khan, đơ̆ng ki sơ̆, inh oei pơư kơdih tơ anih tơm đơ̆ng tơdrong arih, tơplih kơ pơyơ̆r anih kơjung hloh kơ minh 'nu 'Bok Pơtao đĕch trŏ kơ đei pơư. Đơ̆ng rŏng kơ pơma dơnuh noh, inh pơtơm đei minh tơdrong rơhing 'nao, noh jơ̆ tơjur kơdih tơ ala ăn kơ 'Bok Krist đei pơư. Tơdrong pơjao đĭ chăl arih kơdih kơ 'Bok Krist mơ̆ng nhen tih dêh, mă lei mưh lăp tă kơ 'bônh hloh hăm tơdrong pơhrăm iŏk tơdrong achăng tơdrong kơdih wă, păng chu kiơ̆ kơ tơdrong Kră Yang wă rim năr. Tơpă ưh kơ 'bônh ôh, wă kơ lu bơ̆n yak năm lăm tơdrong chu iŏk đon hơla hăm jơhngơ̆m 'lơ̆ng tơpăt hơpơi, wă kơ dôm tơdrong ư-ang kơ Kră Yang ưh kơ trŏ ăn kơ akâu jăn kơdih. 'Bok Pôl tơ'blŏk kơ lu bơ̆n lăm Galati chăl 2 trong 20: Inh dang lĕ lôch hơdai hăm Yêsu Krist tơ 'long pơglang sơ̆ bơih, yua kơ akâu inh kơdih ưh kơ gơh pơm minh tơdrong kiơ ôh. Na dang ei, inh ưh pă gơnang kơ akâu inh kơdih bơih, inh gơnang kơ Yêsu Krist mă arih lăm akâu inh. Arih kơ 'Bok Krist wă khan jơ̆ lôch kơ tơdrong pơang đơ̆ng kơdih rim năr, wă kơdih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư đei tơm kăl kơ lu bơ̆n. Tơdrong pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n ưh kơ đei anih ăn kơ Pơtao kơpal plĕnh, păng ăn kơ akâu jăn lu bơ̆n. Rim năr, lu bơ̆n đei krao athei jur đơ̆ng anih pơgơ̆r noh, ăn kơ 'Bok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu gơh tŏk păng pơgơ̆r 'lơ̆ng tôm tơdrong. Rŏ lăng, buăl kư̆m đơ̆ng đei mơn đei nơ̆r tơ'blŏk rơngơp noh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, krao buăl achăng tơdrong rơhing wă kơ đei sơng iŏk, đei apah, dah hơpơi wă kơ pơgơ̆r kơdih chăl arih bơ̆n. Hơpơi kơ buăl păng inh rim năr pơhrăm iŏk arih hăm jơhngơ̆m iĕm dim, păng krao apinh Kră Yang tơgŭm lu bơ̆n ling lang pôk Sư tơ anih tơm kơ tơdrong arih kơdih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă kơpal plĕnh, đei kơplah jơ kon dan akâu kơdih tơ anih kơpal kơ Ih na ưh kơ băt. Kon ăn kơ tơdrong arih kơdih đei hlŭ kiơ̆ teh đak păng dôm tơdrong hưch hanh gah sĕch akar, na ưh kơ chu chơchă nơ̆r Ih athei. Apinh Kră Yang tơ'blŏk, 'bơ̆ hơmet jơhngơ̆m kon, wă kơ kon ling lang băt kơ wih brŏk, hơwei minh dơnơ̆ng 'bơ̆t ala jơ̆ng Ih, hăm jơhngơ̆m chu iŏk đon hơla, păng rơhing tơdrong tơpă đơ̆ng Ih, păng pơư anăn Ih lăm tơdrong arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, dah 'Bok Krist đei pôk pơư, noh kư̆m jơ̆ kơplah lu bơ̆n gơh chă trŏ anih đơ̆ng kơdih, ưh kơ trŏ lăm ŭnh pơchrang tơ anih pơdah, tŏk bŏk dôm lu nơ̆r bơnê, na lu bơ̆n gô đei Kră Yang pơchrang hơdah yua kơ hơdah tơdrong ư-ang 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng kơdih Sư. Rim năr 'nao jơ̆ minh nơ̆r krao 'nao, athei jur đơ̆ng anih pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m kơdih wă krao Kră Yang tŏk tơ anih pơgơ̆r, păng chông anhăk chăl arih lu bơ̆n kiơ̆ thoi tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư. Năr 'nâu, buăl hăm wă ăn hloi jơhngơ̆m pơyơ̆r anih kơjung gĭt hloh đơ̆ng chăl arih bơ̆n ăn kơ Kră Yang dah ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.